أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، أفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлы, оьрметли дин кардашлар, иншалла, буьгуьн насихатымыз болаяк Аллаху Таалага куллык этуьвдинъ акыннан. Аллаху Таалага куллык этуьв бириншилей бизге энъ де ювык этеди, ол намаз. Бес вакты намаз. Аллаху Таала Ниса сурада айтады: «إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا». صدق الله العلي العظيم. Намаз, дейди, сизге, мусылманларга, вакты салынып борыш болган, дейди. Вактысы салынып. Вактысы салынып деген, ол аьр намаздынъ оьзининъ заманы бар. Оны йыйнап, я да эртен, я да кеште этип коймага ярамайды. Онынъ маьнеси, Аллаху Таала бизим куьнаьлеримизди кеширмек уьшин бириншилей шыгарган. Неге тувыл да, биз Аллаху Тааладынъ кулы болганнан сонъ, Аллаху Таалага биз куьнаь этемиз. Намазга турган заманда, даьрет алган заманда бизим даьрет пен косылып куьнаьлеримиз ювылады. Намазга турган заманда биз Алладан кеширим тилеймиз. Намазды битиргеннен сонъ да Аллаху Тааладан кеширим тилеймиз. Мине суьйтип эм Аллаху Тааладынъ борышын беремиз. Умар ибну Хаттабтан келген хадис бар. Пайхамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «أحب شيء عند الله في الإسلام الصلاة لوقتها». Энъ де суьйикли исламда ис, ол куллык намазды заманы ман этпек. Намазды заманы ман биз этсек, Аллаху Тааладынъ айткан соьзине биз бириншилей келемиз. Экиншилей, эгер дейим биз заманын йиберип, я да намазды койып, я да йыйнап, я да баскалай ислам динде язылмаган кепте биз этсек, ол болады биз: «ومن ترك الصلاة فلا دين له». Ким намазды койса, дейди, онда дин йок деп сайылады, дейди. Биз намазларымызды биле турып намазды койсак, бизим динимиз йок деп эсапка сайылады. Не уьшин? Неге десе, Пайхамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «الصلاة عماد الدين». Диннинъ, дейди, тиреви ол намаз. Биз аьр заттынъ тиревин тайдырган заманда ол йыгылады, ол бузылады. «ومن هدمها هدم الإسلام», дейди. Ким ислам диннинъ тиревин тайдырса, ол ислам динди бузган кимик болады. Бириншилей, биз ислам динди коьтереек болсак, оьзимиздинъ иманымызга берк болмага керекпиз. А иманымызды берк болув уьшин намазымызга мукаят болув керек. Бириншилей, даьреттен баслап биз ога карамага керекпиз. Туьз болды ма, болмады ма? Туьз болмайтаган болса, туьз этип уьйренип, этип болаган аьдемнен уьйренмеге керекпиз. Намазды ол даьреттен басланады. Неге тувыл да, Хасан Хусейн бир кере бир агайды коьрген болган, дейди. Даьретин туьз алмай ятырган. Энди булар балалар ша, ювырып шавып юрген балалар, но амма Пайхамбардан уьйренген, саллаллаху алейхи ва салламнан. Булар тийдирип айткан болса: «Язык атай, сен даьретинъди дурыс алмай ятырсынъ», деп. Бу я да уьндемей, буларга кулак аспай кояды, я да буларга акырып кояды: «Койынъыз, оьзим билемен», деп. Но амма бу балалар сондай да акыллы болганлар. «Атай, бизди карашы, кайтип биз даьрет аламыз. Кайсымыз аьруьв этип алар экен, соны бизге билдирши, биз билмей ятырык. О ала ма, мен алам ма», деп, соннан аьриси даьрет алып баслаган, дейди. Соннан сонъ, биткеннен сонъ, бу агай басларын суьйип, мыйларын суьйип: «Сиз экевинъиз де аьруьв аласыз. Мен дурыс алмайман экен. Мен аьли уьйрендим туьз кепте даьрет алмага деп, сизден уьйрендим», деп. Мине каранъызшы, динди уьйретуьвге де ол билим керек. Анкабут деген сурада 45-нши аятта: «اتل ما أوحي إليك من الكتاب». Сен окы, сага китаптан усындырылган затларды окы, дейди. Бизим китабымыз не заттыр? Ол Куран. Эгер дейим, Алла сага соьйлегенин суьетаган болсанъ, дейди, сен, дейди, китап окы, Куранды окы, дейди. Амма сен Аллага соьйлемеге суьйсенъ, сен намаз кыл, дейди. Намаздынъ ишинде биз айтаган соьзлеримиз, тилеклеримиз баьри де Аллага. Аллага соьйлеймиз, Алла ман соьйлеймиз. «وأقم الصلاة», тагы да сол аятта айтады, сиз намазды тургызынъыз, дейди. Не уьшин намазды сиз сакланъыз деп те айткан, намазды тургызынъыз деп те айткан? Не уьшин уьйтип айткан экен? Намазды кылынъыз деп буйырмай, а тургызынъыз я да сакланъыз деп. Неге тувыл да, биз бир бузылып турган затты биз, мысалы, азбар авып турган болса, биз оны тургызамыз. Уьйди тургыздык деп айтамыз, коьтердик деп айтамыз. Мине, сосы да, намаз да солай. Намазды биз этсек тийисли кепте, биз намазды тургызган кимик боламыз. Намазды саклаган кимик боламыз. «إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر», дейди. Намаз аьдемнинъ, дейди, яман кылыкларын, яман ислериннен эрек этеди. Олай болмайды. Мен биревге айтсам, яде баска бирев айтса, неше де эситкендир сондай хабарлар болып. Мен аьли мине шушы куьнаьмнен тазалансам, шушы куллыкты битирсем, пенсияга келсем, яде билмеймен, аьр туьрли сылтавлар болады. Соннан сонъ мен намазды баслайман деп айтады. Яде мен процентке алган акшам бар, сол квартирады тоьлеп битсем, мен соннан сонъ таза кепте намазымды баслайман деп. Йок. Аллаху Таала айтатаган туьз бе, яде биз ойлайтаган зат туьз бе? Конечно, Аллаху Таала айтатаган зат туьз. Аллаху Таала айтып тур, сизинъ намазынъыз сизинъ куьнаьлеринъизди ювады эм яман ислеринъизден тазалайды деп. Биз намаз кылсак, буьгуьн кылсак, йыллап кылсак, аста-аста бизим куьнаьлеримизди тазалайды. Эм биз юрегимиз йымсайып, оьзимиздинъ коьринетаган куьнаьлеримизден бириншилей токтаймыз. Оннан сонъ Алла ман оьзимиздинъ арамызда билеген заттан уже эрек боламыз. Ибну Аббас разияллаху анху, Пайхамбар саллаллаху алейхи ва салламнан айткан хадиси бар: «Ман лам танхаху салятуху анил фахшай ва мункари, лам яздад биха миналлахи илля буъдан». Садак. Мине, раваху Табрани. Кимнинъ намазы, дейди, яманлыктан, эрши ислерден эрек этпейтаган болса, ол билсин, Аллаху Таалага ювык болмайды ол аьдем, ол Аллаху Тааладан эрек болувын билсин, дейди. Намаз, эгер дейим биз сога маьне берип, намазымызга тураяктынъ алдында биз кайдай ис этип турган болсак, сол ислеримизден тайып, ойымыз бан 5 минут, 10 минут ойлама керекпиз намаздынъ акыннан. Али разияллаху анху азан шакырганша, онынъ, дейди, каркырасы калтырайтаган болган, дейди. Даьрет алаятырган заманда бети саргаятаган болган, дейди. Бирев сораган: «Я Али, сен даьрет алаятсынъ, неге бетинъ саргайды?» «Мен, — дейди, — аьли Аллаху Тааладынъ борышын бермеге, Аллаху Тааладынъ аманатын бермеге тураяк болып турман. Сога аьзирленеятырман. Оны ер де, коьк те, тавлар да оьзине алмаганлар аманат этип, оларга берилген заманда коркып, Аллаху Тааладынъ аманатын туьз кепте толтырып болмассык деп. Соны инсанлар алган, — дейди, — соны биз алганмыз, — дейди. — Энди соны мен нешик толтырарман экен, мен соны нешик берермен экен деп, суьйтип кайгыраман», — дейди. Намаз кылган заманда бизим коьзлеримиз онда-мунда карамага ярамайды. Даже Пайхамбар саллаллаху алейхи ва салламнынъ айткан соьзи бар: «Ким йогарыга караса, ол, — дейди, — коьзиннен айырылса, ол оьз-оьзин куьналасын», — дейди. Сондай да коркыныш бар. Биз коьздинъ нурыннан айырылып калма боламыз. Сол ерде биз такбир эткенше, такбирден «Аллаху акбар» деп намазга киргенше, биз этпеге керекпиз, коьзимизди саждага кайда саламыз, басымызды кайда ийемиз, мине, сол ерге карап, сол ызына дейим сонда карама керек болады. Я айюхаллазина аману иттакуллаха. Хашр деген сурада 18-нши аятта айтады: «Эй, иман салган бусырманлар, — дейди, — Аллаху Тааладан коркынъыз», — дейди. Вальтанзур нафсум ма каддамат лигадин. Сиздинъ нафсинъиз, дейди, сиздинъ оьзинъиз ойласын, танълагысы куьн, кыямат куьнге не зат аьзирлегенин ойласын, дейди. Онынъ маьнеси не заттыр? Оьз-оьзинъизге эсап этинъиз, дейди. Мен буьгуьн ятаяктынъ алдында, мен буьгуьн Аллаху Таалады разы эттим бе, яде мен Аллаху Таалады ашувландырдым ба деп. Неге тувыл да, инналлаха хабирун бима таъмалун, Аллаху Таала сиз этип турган затларынъызды биледи. Сиз уьйкен ис этсенъиз де, аз ис этсенъиз де, баьри затын да Аллаху Таала биледи, дейди. Шамс деген сурада 10-ншы аятта: «Кад афлаха ман тазакка ва кад хаба ман дассаха». Ким, дейди, оьзининъ нафсын тазалаган болса, ол, дейди, насипли аьдем болады, дейди. Нефсин тазалаган десе, ол нефсине, аьр аьдемнинъ нефси батады. Намаз яктан болсын, куьнаь яктан болсын, эгер дейим биз намазларымызды туьз этпесек. Пайхамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «Сиз намазларынъыздынъ ишинде, — дейди, — урламанъыз, — дейди, — намазды урламанъыз», — дейди. «Я Расулулла, — дейди, — намаздынъ ишинде турып кайтип урламага болады?» — дейди. «Сиз, — дейди, — анда-мунда карап, оьзинъиздинъ санларынъызды козгатып, нетип, сакалынъызды сыйпап, саьатинъизге тийип, яде телефонынъызды тындырып, мине сондай-мундай затлар этсенъиз, — дейди, — сиз намазынъызды урлаган кимик боласыз», — дейди. Сол уьшин биз яхшы затлар этсек, оьзимиздинъ нафсымызды тазалаймыз. Ама биз оьзимиздинъ нефсимизди куьнаьге баттырсак, дейди, ол, дейди, хаба ман дассаха, ол, дейди, оьзи кайгыга оьзи туьсирген кимик болады. Неге тувыл да, нефсимизди куьнаьге баттырсак, биз оьзимиз куьнаьли. Юсуф пайхамбар айткан оьзининъ хатынына, Куранда сол айтканы бар: «وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء». Мен, дейди, оьзим нефсимди тазаламайман, дейди. Мен оьз-оьзимди акламайман, дейди. Неге тувыл да, нефс, аьдемнинъ, дейди, нефси, ол яманлык пан буйырады, дейди. Яманлыкты эт деп бизге, дейди, айтып турады, дейди. Усындырады, дейди. Кулакка шалынады, дейди. Яман дос болып келеди, дейди. Яман коьримлерди коьрсетеди, дейди, нефсимиз, дейди. إلا من رحم «إلا من رحم ربي». Тек, дейди, сол Аллаху Таала оьзи оны туьзлемеген болса, дейди, Аллаху Тааладынъ языгы ийип оны туьзлемесе, ол аьдем, дейди, ол туьзленмейди, дейди. Сога коьре де биз, дин кардашлар, тагы да бир Аллаху Тааладынъ айтканы бар. Сиз, дейди, бириншилей, дейди, Аллаху Таала сизди туьзлегенин суьйсенъиз, дейди, сиз оьзинъиздинъ аьлинъизди туьрлендиринъиз, дейди. Аьли сиздинъ аьлинъиз Аллаху Таалага ассы ислер этетаган болса, Аллаху Таалады тынъламайтаган, Аллахуды ашувландыратаган, сиз оннан шыкпай турып, Аллаху Таала сизди туьзлемейди. Бириншилей биз оьзимиз каст этпеге керекпиз, оьзимиз шалыспага керекпиз. Сура Тахрим деген сурада 6-ншы аятта айтады Аллаху Таала: «قوا أنفسكم وأهليكم نارا». Сиз оьз-оьзинъиздинъ нефсинъизди, дейди, Аллаху Тааладынъ яханамыннан эм, дейди, оьзинъиздинъ аьелинъизди сакланъыз, дейди. «وقودها الناس والحجارة», онынъ, дейди, оты, онынъ оты таслардан, дейди, эм аьдемлерден. Бу дуныяда биз коьмир ягамыз, агаш ягамыз. Ол дуныяда яханамнынъ, дейди, оты болар, дейди, таслар болар, дейди, эм аьдемлер болар, дейди. Аьдемлер туьскен сайын, дейди, яханамга, яханам оты, дейди, яллай береди, дейди, куьшли бола береди. «عليها ملائكة غلاظ شداد». Языгы иймейтаган малайиклер бар сонда, дейди. Ол сизди, дейди, Аллаху Тааладынъ, дейди, азабын коьрсе, ол малайиклер, дейди, сизге кыйынлык беретаган. «لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون». Олар, дейди, сол малайиклер, дейди, Аллаху Тааладынъ айткан буйрыгын, дейди, бир секундка да, дейди, калдырмайды, дейди. Йосык этедилер, дейди, олар. Аллаху Таала бизге насип этсин, я Алла, оьзимиздинъ бириншилей мине сосы Аллаху Тааладынъ борышы намазына мукаят болмага. Намаз боьтен де бизге сайылады, аьруьв болады, савабы ман ямагат пан кылсак. Пайхамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: сиз, дейди, эртенъги намазды эм ясы намазды, дейди, кылсанъыз ямагат пан, ол, дейди, эртенъге дейим сиз Аллаху Таалага куллык этти деп савап язылады, дейди. Танъ аткышай. Ал ким танъ аткышай коьзин юммай, арымай, талмай Аллага куллык этип болады? Но амма биз ясы намазга эм эртенъ намазга келип боламыз ша? Келип болмаймыз, дейди, сол аьдемлер, дейди. Ол аьдемлерге бек кыйын болады, сол, дейди, мунафикларга, дейди. Эм эте, дейди, ол аьдем билген болса, дейди Пайхамбар саллаллаху алейхи ва саллам, сол эртенъги мен ясы намазын ямагат пан кылаганын, дейди, ол аьдемлер, дейди, оьзини юрип тувыл экеш, дейди, олар суьйкелип, олар, дейди, шаганаклары ман суьйрелип, суьйтип намазга келер эди, дейди. Савабын билетаган болган болса, дейди. Аллаху Таала бизге насип этсин, я Алла, оьзин сыйлы кулларыннан этпеге, я Алла. Аллаху Таала бизим намазларымыздынъ кемшиликлерин тайдырып, кеширип, бизди туьз кепте кылдырмага Аллаху Таала насип этсин. والحمد لله رب العالمين.